Angu buhangu, dangu riki mata ba eti nda, bata patua mangarangiang ruku na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV, dangu na pulung na padihanda la rehi yana, welingu la buku Wasiatu. Na pingina: Na ihina na tanda manundu, na kawunga Yuhani, na kawudu 2 la mata 3 na nang wana: Yaka takaradaku la pareta-pareta nai Allah, tanda na bata tanda ya i Allah. Angu buhangu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Ninya na pangiarangu, na haatu na maramba ninja da madua da anguna, da papindi duma la papambapa mudanya da mamanundu. Na maramba na paliawa hanyuda, la papaihinya wai na mbalu, welingu la humuru la tutuda. Dangu hi nandiha pakaduada. Napa mingalangu wundami mapahama, wana. Angu buhangu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Pada pambira wundamu ka la paihinya wai na mbalu. Paninanya ka na ati. Gaya kana hamu na bapalaku ya na parama na mandia palingu. Na mbalu ya na mbuawa na. Ia ya na paihi wandanya, iri pambangatu mananya na wai. Hi lundu ndia ningu ihina na mbalu. Ba tuna hi ya madanya kawiang. Ka ndia ngalangu danya wunda, wana. Rukuna na panguna nguna pauru na maramba ya, ndia nyuta. Ba tuna padadung mananya la pakabeli nu na tau. Da angu na pangalang madanya papalaunya na wai lundu da pamihiya na humuru nun. Dangu hi da ngitangu apungu na tawuru na mamatangu mutiara da la kurungu. Nahu pinggunya ka nggaraya na lingu na ba paihingu wai la mbalu yana warang nanyaka. Na paramanggu na palingu ma. Angu buhangu lai Miri Yehu Karitu. Na huratu nai munang Yuhani na panau dang na piaka na kabumbu nu. Na du hamana na haatu tau na matanda ya i Allah na manundu, yaka malangataka ya ba na karadakuja da pareta-pareta nai Allah. Ba tanda ya i Allah dangu ba manundu la pakaradakunya na pareta-paretana ya duhaka ba duangia da da manda pakawari. Na tanda na nda makaa pakawaringu welingu la manundu. Nuna ya na ihina la pakaradakuja bunda bana na pareta nai Allah. Angu buhangu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Ba manundu bunu nyuta, tapa ia ya na du i Miri na pinya nggamu ya na mahamu. I Miri Allah na mangadu katandakungu na ma ilu paniningu na ngitaya na ori kataku halaku lurinda. Ka ia pakai la rehi bata manundu tarangunu ta padamanya na du bunda bana nuna da na palingu. La rehi na bata huharungu wikinda la pamanundu da lai Allah, lia la Mirinda i Miri Yehu Karitu, ma panamun da walu, ma paaingu tu malangu tangalai. Paninda da la maambila dangu ini manundunda la kahaungunda na mapalupangu dangu i Allah. Amin. Upu na lain ia na pulung na padihanda la rehi na yana. Ambu maruamba du la pa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu buhanda bunda badaka, na tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata marianga pandulangu la dalu bata dua baru ya na pulu nai Miri dangu angu buhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulung wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.